Ora che c'è a diri a chidda un po'. Ma chi è? E me da mangiari. Sono Jump, cercavo a Rossella, piace? Eh, non dà la mano. Forse me ne vado, vabbè. Arrivederci, mi saluti Rossella. Vabbè? No, ferma! Papà, è il mio amico. È il mio amico, vai dentro, papà, dai, stai buono. Ti puoi alzare i mutanni però. Ciao, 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 Rossella. Ah, mi imbrugliavi i capelli. Ah, vabbè, niente, ci sediamo. Ah, aspetta, non è. Ah, ti tocco io. Oh, non toccare. Papà! Jump, ci sta me patri, saremu cavalieri. Ma quale cavalieri? Me patri mi rompi i palli. Ma che palli dici? No, voli ca partu cu iddu in giro pa l'America. America? Sì, si è fissato, mi rumpi i palli, dici, cu stu matrimoni. Ma forse è vero, è meglio nun ci sposemo chiù. No, non lo diri, io t'amo, ti tocco tu. No, è meglio di no, mi trovo un autru pollu, è meglio accussì. Ma quale pollo, l'unico, ti prego. No, vattenni. No, aspetta, ti regalo un coccibrillo. Coccibrillo ti regalo, chiù grossu du munnu. Un coccibrillo chiù grossu du munnu. E unni 'u trovi, eh? Andemu nna la gioielleria più bella di tutta l'America. Hai capitu? Mio padre conosce il proprietario, mi fa lu scontu. Veru, veru, ci possu fari lu scontu. Hai visto? Papà, non è vero che un coccibrillo è quanto la tua testa, vero? Dicillo. Allora ti credo, allora ti voglio, sì. Sì, ti prometto. Ti prometto, ti porto. Sano, morto, come sugnu, ti porterò. Beh, allora io, sì, e spero che tu mi tradirai nel frattempo, pecchè se no, coccibrillo, un te ne rugno, vero? No, nun ti tradisco, sei nel mio cuore. Io ti piglio la mano. Vabbè, questa è una promessa. Mua! Ah! Un coccibrillo!